Asi pa neng gi o ko. Palolo itu kan tah. Palolo weru gi ho de. Pisa sapu so e? One gi hiong speaker. Hah? Hah? One gi hiong speaker. Pake de apa de hae unta hi? Coba ka de hae cara pungun kah? Palolo rakun be. Hah? Palolo rakun. Lolo na itu e. Di'an kole lolo e. Oh, nggitu pari. Jejak sap. Jejak sapu. Beda-beda ngoeng. Toe nga cama. Kadang kata ibu sulit tak kamu musir tar. Beda-beda apa? Tengok deh. Kalau kau pake ata di'a mata lora. Ini mungkin. Kalau dia lora keren. Ai. Ai ata hitu semua sembarang. Nganceng lau sibor, nganceng lau sibor. Asal keta pengorikan. Eme ngo, ini kerja warna putih na, bo. Wala ko ka ika pag. Bo biasa anta ya. Hi mari mai. Mari mai. Bo biasa beta o putin to. Beta o toe. Apa kok?